बारिश के मौसम और घर के एक्स्ट्रा काम। जय सिया राम, जय सिया राम, जय सिया राम, सीताराम, जय जोहार संगवारी हो। स्वागत हे आप मन के हमर परिवार सीजी व्लॉग मा। तो संगवारी हो, चलो अब मोरो स्वागत कर देवा। कोई बात नहीं, अभी एंट्री तो हो ही चुके हैं यूट्यूब में, है ना। आज फुल व्लॉग डालत हँव मैं हा। और चिंटू कुछ कुछ बतिया रहा है हमसे। का बतिया रहा है, कछु पता नहीं अभी हमको। तो एकर आवाज में सुने हो, ए ह बोलत हे, "वीडियो बना रहे हो, इसको वीडियो में डालोगे, वीडियो में डालोगे?" अइसे यही पूछत रहिस हे। तो मैं अभी आप मन ला अपन घर दिखात हँव, जो कि थोड़ा थोड़ा करके, थोड़ा थोड़ा करके, एक एक दिन थोड़ा थोड़ा मैं हा चमकात हँव। एक ही दरी करके मैं एकदम से थकना नइ चाहत हँव। आज ही सबला कर लूँ तो फिर कल का करहूँ, है ना। तो आज मैं हा ये रैक ला साफ करके, ये जितना भी मसाला वाले डिब्बा रहिस हे ना, ओ सबला मैं हा मांज के, ओकर बाद धो के, ओकर बाद फिर रख दिए रहेंव, ताकि एमा के पानी छंट जाए। मोला शुरू से ही ना बहुत शौक रहिस हे कि अच्छा अच्छा डिब्बा खरीदँव। मैं हा पहिली भी ना, ए काम ह मोरेच रहिस हे, डिब्बा वगैरह खरीदना और जितना भी मसाला वगैरह रखात रहिस हे, जब मैं खाना बनात रहँव घर मा, तो मोर पसंद के ही डिब्बा रहत रहिस हे। अम्मा तो पूरा स्टील के रखे रहिस हे सबला, लेकिन का हे, ओहू अच्छा दिखथे, लेकिन अइसे मसाला कौन सा कामा हे, अइसे समझे म थोड़ा सा टाइम लग जाथे ओमा, और एमा का हे पूरा दिखथे। फिर एक और प्रॉब्लम आथे, स्टील के जो छोटे छोटे डिब्बा लेबे ना मसाला वाले, तो ओहा ना थोड़ा सा फटे ल चालू हो जाथे थोड़ा टाइम के बाद ढक्कन हा। तो चलो, अभी मैं हा डिब्बा मन ला लेके आ चुके हँव और एला ना मैं हा ना अच्छा से साफ करके रखहूँ। जीतू बोलत रहिस हे कि एला चेंज कर दे अइसे करके, लेकिन अभी मैं सोचत हँव अभी एकर कोई खराबी नहीं हे, तो अभी एक दो बार यूज़ कर लेथन, देखबो दिवाली टाइम म अगर चेंज करना रही तो। बूटा। बूटा लगा खा है हल्दी। और ये क्या है मम्मी? मेथी। और ये क्या है? दिखाओ, ये और ये क्या है? काला काला। ये है। तो थोड़ा थोड़ा मसाला बच गए रहिस हे ना, ओ मन ला कटोरी म रख दिए रहेंव डिब्बा के साफ के करत ले। ओकर बाद फिर ना मैं फिर से उही मा डाल के अभी रखत जात हँव मसाला, सॉरी, अभी राशन सामान नहीं आए हे, अभी राशन सामान आही तो फिर सब मा भरहूँ। अभी दो या चार कुछ कुछ सामान ह बचे हे। तो अभी मैं टीवी देखत हँव और टीवी के साथ साथ काम भी करत हँव। चिंटू भी देखत हे मोर साथ म, और ये हरे श्रवण कुमार के कहानी। और ये कहानी तो सबला ही पता हे कि अपन माँ बाप ला तीर्थ यात्रा लेके जाथे कांवर में बैठा के, हे ना। तो चिंटू मोर से कुछ कुछ पूछत रहिथे, तो मैं कहिथँव चल तोला दिखा ही देथँव अइसे करके। तो देखत भी हे, एमा कुछ कुछ कहानी मोला अभी पता चलिस हे, कुछ पता रहिस हे, कुछ पता नहीं रहिस हे, जो कि मोला एही मा पता चलिस हे। और मज़ा आइस पिक्चर ला देख के, बहुत अच्छा लगिस। और अभी मोला काम करत देख के मोर बेटा ला भी साध लगत हे, मोर हेल्प करात हे। अब एकर जिद ही स्टार्ट हो गे, सबला महिच करहूँ, मोला करन दे। तो लटपट म मैं बस ओला एक ठो, मतलब हल्दी बस ला दिए हँव डाले ला, तो नहीं, महिच करहूँ, महिच करहूँ अइसे करके। तो गिरा दिही के डर लगथे लइका जात, तो फिर छोटे छोटे काम करवाना भी चाहिए लइका मन से, ताकि सीखे ओमन ह, है ना। और फिर मैं हा आगे रहेंव अभी बिस्तर घड़ी करे सुबह के टाइम में, अभी सुबह टाइम मिलत हे ना, तो अभी चिंटू हा कुछ टाइम से घर म रहिस हे गाँव म, अपन ममा गाँव म, तो अभी मैं लेके आ चुके हँव। अऊ कैमरामैन बना दिए हँव ओला, थोड़ा बहुत पकड़े ल कही देथँव तो ओकर नानी याद आ जाथे ओला। तो मैं अभी आ चुके हँव कपड़ा धोए ला, कपड़ा ल डुबा के रखत हँव। और ना अभी मौसम बाप रे अइसे होथे ना, जैसे वो धोखा दे वाले बात होथे ना, वैसे ही धूप निकलही तो कपड़ा धो दँव अइसे करके सोचबे, तो फिर कपड़ा ल सुखाए ल जाबे तहन बदली छा जाथे। अऊ कहीं अभी तो नहीं गिरय पानी करके, कहीं अगर बाहर निकल तो गए, कहीं घूमे जाथस या फिर मार्केट जाथस, तो तोर वो हल्का फुल्का धूप भी रही ना, तो कब जल्दी पानी भी गिर के वो कपड़ा भीग जाथे। तो अइसे टाइप के मौसम हो रखे हे, कुछ समझ नहीं आत हे। तो कपड़ा डुबा के मैं अभी ब्रश वगैरह करत हँव। और खाना म का का बनना हे, चलो दिखात हँव। तो एती चना और आलू उबाल के मैं रखे हँव, ये देख सकत हव, ये चना और ये आलू, आज एकरे सब्जी बनना हे। और एती बर मसाला भुंजात हे। और हाँ, उबले हुए आलू ला मैं ह ना तलथँव, कई झन बिना तले ही डाल देथे ना, तो मोला ना टेस्ट नइ आए, मैं ह ना तल के ही डालथँव। तो मैं पहिली तल के निकाल लिए हँव, ओकर बाद फिर एती बर, और बाप रे, चीला भी बन रहा है, क्या क्या बन रहा है भाई। तो अभी सुबह के टाइम हे तो नाश्ता लगही ना, तो मैं हा हमर बर नाश्ता बनात हँव और साथ ही साथ खाना भी बनत हे। जीतू अपन ऑफिस लेके जाही ना टिफिन, ओखर वजह से, और नाश्ता हमन अभी करबो, अभी ले खाना नइ खात हन तो। और एती बर मैं हा बनात जात हँव चीला। काला काला चीला खाना, मोला लगथे चीला खाना सबला ही पसंद होही, एक आध दो आदमी ल छोड़ के। औरत भी हो सकत हे, सिर्फ आदमी नहीं। अभी मैं फिर पानी भरत हँव, नल चालू हो गे हे। तो संगवारी हो, मोर वीडियो आप मन ला पसंद आही तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर देहा और कमेंट करके बताहा कि आप मन ला मोर वीडियो कैसे लगथे। ठीक, और एती बर मैं ह ना वो चीज़ खात रहेंव, विटामिन सी के जो दवाई हे ना, ओला खात रहेंव और चिंटू ल दिखात रहेंव मैं ह ओला ना चिढ़ाए बर, ओला लगे कि मैं चॉकलेट खात हँव, तो ओहर पूछिस मोर से क्या खा रहे हो अइसे करके, जब दिखाए हँव तो फिर मैं ओला बता दिए हँव दवाई हे अइसे करके, नइ तो फिर रोए गाए ल धर लेतिस। बस थोड़ा सा मस्ती करत रहेंव। एती बर वो भिंडी ल दिखात रहिस, ओकर फेवरेट सब्जी हरे भिंडी, तो ओला धो धा के रख दिए हँव ताकि मैं ओकर पसंद के सब्जी बना सकँव शाम को। एला ना कट करके रखबे, थोड़ा बहुत धूप दिखा देबे ना, तो एकर टेस्ट सबसे ज़्यादा आथे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगथे भिंडी के सब्जी, और मोर भी फेवरेट रहिस हे बचपन से ही, और मोर बेटा के फेवरेट हे अब भिंडी ह। तो अब किचन के काम कंप्लीट और फिर आगेन अब हम अपन कपड़ा धोए, जो कि हम भिगा के रखे रहेन, और एक दो कपड़ा और एक्स्ट्रा निकलते जाथे। जब तक मैं नहाहूँ नहीं ना, तब तक पूरा एती बर एक्स्ट्रा निकलत जाथे, निकलत जाथे कपड़ा। तो अभी रेनकोट वगैरह ल धो के रखना रहिस हे, अब बारिश के मौसम स्टार्ट हो चुके हे तो। और ये चिंटू के तो एला मैं ह दिखात रहेंव ओला, तो दूसरा लेबे अइसे करके बोलत रहिस, और मोरो भी मन हे कि दूसरा ले देंव अइसे करके, लेकिन अभी एला कुछ नहीं होए हे तो फिर मन लगथे ना कि भई अभी हावे तो का लेबे अइसे करके। तो ये हर सिंगल वाला हे, तो ये बारी पैंट वाला एकर बर लेबो अइसे करके सोचत हन। तो अभी फिलहाल धो के रख देथँव, जेन दिन लेवाही तेन दिन लेवात रही। और अभी ना अइसे ए मौसम में ना मोला वो चीज़ के का बोलथे, वॉशिंग मशीन के ना, मतलब, याद आथे कि मैं लेके आ जाऊँ का, घर मा रखाए हे अइसे करके। शादी के जो रहिस ना, वो अभी तक कोई यूज़ ही नी करे हे, रखाए के रखाए हे। लेकिन फिर सोचत हँव कि जगह भी नी हे आऊ रख के का ही करना। हाथ से मोला कपड़ा धोना बहुत ज़्यादा पसंद हे, लेकिन जब सुखाए के बारी आथे ना, तो बस ओमा थोड़ा सा दिक्कत होथे, खास कर ए मौसम म, काबर कि मोर से ना अच्छा से निचोड़ाए नहीं कपड़ा ह, तो ओखर वजह से ना जल्दी सूखे भी नहीं। तो अब सब काम निपटाए के बाद मैं आराम से बैठ चुके हँव खाना खाए ला। फिर मिलथन आप मन से दूसरा व्लॉग मा।